Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 18, ja 3, 2025. De, da·ode, mijalode na·simangna first-ode 44 kal·amo. Second-ode 46 kal·a. Da·ode na·simangna first-ode namen success ong·achim. Second-ode anga na·simangna 4 house-kode on·amo. 4 house on·oba na·simangna 4 house-niko anga direct number-o na·simangna mingbonga select ka·e on·achim. Indiba rasonggrijokmo, minus 6 ending na·simangna tariatjaeming 46-de dongjamo. Jeong·bo na·simangna anga da·alo house aro ending-rangko na·simangna on·achenggen. Uni meke tari kal·na nanga na·simangna mesokatgenmo. Ripengrang, da·alni house-de ian na·simangna second-o ra·nade 2, 3. Ending-de 7, 5. De, da·ode na·simang je mandean da·alni bako house ra·na sikenga, second-o 2 ming 3-ko ra·e nibomo. Je mandean ending ra·na sikenga, 7 ming 5-ko ra·na gita man·gen. Da·alni house aro ending-oniko tari kal·nade anga na·simangna mesokatgenmo, ming 12 ong·katgen. Je mandean na·simang gitalgipa angni video-ko nigenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donbomo. Jedakode first, second-ona anga na·simangna tariatenga. Iarangko na·simang angni video gital gital watatako na·simang notification-oniko man·sogenmo. Da·ode, na·simang ianoniko house aro ending-oniko tari kal·nade skanggipa na·simang ianoniko 32, 23 dake kal·bo. 75, 57, 37, 73, 25, 52, 27, 72, 35, 53 dake kal·bo. Iano ming 12 guti ong·katgen, ianoniko na·simang tari kal·na gitaba man·aigenmo. Anga pangnan na·simangko aganrongenga. Gitalgipa manderangde na·simang ma·sijanaba donga. Unigimin na·simang channel-ko subscribe ka·e ong·ama ong·ja. Basakobade na·simangna second-oba salbri, salgittam dakerangde namen success ong·e man·engamo. Aro first-ode na·simangna salbongarangan success ong·e man·enga. Na·simang gitalgipa mande angni video-ko nigenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donbomo. De, da·ode na·simangna anga da·alni PR number-ko on·atgen. Da·alni PR number-de mingbonga anga select ka·baamo. Da·alni PR number-de ian 99, 88, 88, 55, 00, 11. Iako na·simang ra·e niskana gita man·genmo. Ripengrang, ianonikode na·simangna anga angni isapni gita ia 55-ko ra·e nibo. Aro ia 88-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. Basakobade na·simangna PR number gujaoani on·atjaoba, basakobade aganade man·jamo. Mijal gita na·simangna PR number guanide dongjaoba, kal·ataia. First-o na·simang da·alo direct number-koba ra·e nina gita man·gen. Da·alni direct number-de mingsa house-oniko anga na·simangna select ka·baa. 79, 78, 70, 71, 75. Iako ra·bomo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia 71-ko ra·e nibo. Aro ia 75-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. Da·ode hit number-ko anga bon·kame on·atgen. Da·alni hit number-kode mingbonga anga select ka·baamo. Da·alni hit number ian mingsa house-ni. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina man·gen. Ian 81, 85, 80, 80, 86, 89, 89 mo. 89. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simangna ia 80-ko ra·e nibo, ia 89-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna makatenga. De, da·alni second number-rangde iarangsan, nisogipa sakantikon mitela.